Кайда слер? Келигер, капшай келигер! Не болды? Чагыш деп аҥчы бар, барала, 30 кара киштиҥ, 30 кара камдуныҥ, 30 сыгын аҥныҥ мӱӱзин экелигер. Капшай экелигер. Экелбезе, бажыгарды ӱзерим, каныгарды тӧгӧрим. Барыгар! Эркелей, балам, каҥзамды кӧрбӧдиҥ бе? Кайда салдым не? Сагыжыма да кирбейт. Бу туру не слердиҥ каҥзаар, ада. Таҥкылаганча озо чай ичип алзаар, ада. Чагыш, бери чык! Бери чык, тӱрген! Неме болды? Сен нениҥ учун канча јылдыҥ туркунына каанныҥ тӧлӱзин тӧлӧбӧй туруҥ? Кандый тӧлӱ? Мен кемге де тӧлӱлӱ эмезим. Тургуза ла 30 кара киштиҥ, 30 кара камдуныҥ, 30 сыгын аҥныҥ мӱӱзин биске бер. Ӧземе? Не болды? Ой. Не болды? Капшай, капшай! Ой! Ӧзеке. Капшай! Канды ла ичпеер, канды ла ичпеер. Канча јылга аҥдап-куштап терелеримди, мӱӱстеримди ончозын алаар, алаар. Не болды, кару адам? Неге ыйлап отураар? Карыган кӱчим тегин барды. Ачап китпе јип салды. Соокко тоҥуп, шыралаган кӱчимди торогон алып барды. 60 јылга аҥдаганымды тамалар айрып алды. Эмди канайдайын, эрке балам, Эркелей? Улу бистиҥ кааныбыс, Чагыштыҥ каланын экелдис. Кайда, бери сал! Кӧрзӧӧр оны, тере јок дээр. Тӱлкӱниҥ де бар, киштиҥ де бар, камдуныҥ да бар. Аҥныҥ мӱӱстериниҥ јакшызын! Бу чын ла атту-чуулу аҥчы эмтир не. Акыр, мен оныҥ сагыш-керсӱзин ченеп кӧрӧйин. Ойто ло Чагышка барыгар, оны айлыма экелигер. Ада, ыйлабагар, бу слерге чай, ичигер, санааркабагар, ада, тоҥуп, торолоп байла ӧлбӧзис. Алан алган чай замбай, калых чонды катулап, кайыш камчы соғыла. Канчалаган чай замбай. Чагыш, бери чык! Бери чык, база ла. Ойто ло слер бе? Неме керек? Неме болды? Каан кычырды. Барбазым! Божот! Божодоор адамды! Је! Не коркып туруҥ? Коркыба! Мен сени кожо јорыктап кычырдым. Эмди ле барак. А, јорыктап па? Је, барактар. Сен, Чагыш ӧбӧгӧн, эмди чебе. Сен узун јолды кыскартып тур, а кыска јолды узадып тур. Јолды канайып отурып кыскартар, канай узадар? Бу нени айтты бу кӱрӱм? Будым-ай, будым-ай. Ачузын. Не болды? Ой, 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 ой. Ой, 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 будым, ачузын. Болушсаҥ. Ой, будым-ай, будым-ай. Ачузын. Ой, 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 будым. Је, Чагыш ӧбӧгӧн, сен отыкла от чагала, меге каҥза азып бер. Кайда ол? Арчымактаҥ кӧрзӧҥ, је. А, бу туру не. Андый болзо, је, меге чай азып бер. Тӱрген, тӱрген эмеш. Је, је. Ой, ӧртӧп алдым! Ӧртӧп алдым! Башты! Папап! Ой. Ай! Ой, сен бажыҥ тазаганча јетире чай кайнадып болбос аамай туруҥ не? Је мен колго казан кайнаткан кижи, папап, кӧргӧн эмезим. Је андый да болзо, јаман мени айтпагар. Ырык-мырык сурактарга каруузын табарым. Каруузын меге таппазаҥ, токпок камчы јиириҥ. Келер ӱч кӱнниҥ бажында слердиҥ айлаарга барарым, ончо сурактарга каруузын табарым. Је андый болзо, јан, ӱч кӱннеҥ келбезеҥ, бажыҥды ӱзерим, каныҥды тӧгӧрим. Јан! Тӱрген эмеш јан. Сен Чалгыштыҥ бар. Ол тӱрген не айтканын, бар, тыҥдалан. Ада, ада, кандый јорыктап келдеер, кандый солун уктаар, мурун буны? Ой, балам, балам, балам. Караты-Каан. Јолым мениҥ коомой болды. Караты-Каан мени аамай деген. Оныҥ учун тыҥ ла ачынгам. Соҥ ло бир сурак берген. А бу кижи оҥдогодый сурактар болды. Узун јолды кыскарт деерде, слер озогызын ойгортып, эскизин эбиртип, куучындап берген болзоор. Кол бажына чай ас деерде, слер аскыш јазайла, чай кайнадып берер керек болгон, ада. Јаа, мениҥ кызым сагышту эмтир не. Мен эмди ле барып, Караты-Каанга каруузын берерим. Тура, тура, тура. Јолго чай ичип алаар. Ой, ой, улу кааныбыс, слерге Чалгыш ӧрӧкӧн келип јат. Слер керегинде кӧп лӧ неме айткан. Сурактардыҥ каруузын ончо билер. Эркелей кызы айдып берген. Эмди не келдиҥ? Уктым, сениҥ кызыҥ андый сагышту болзо, кӧк букадаҥ сӱт саайла, чеген ачыдып берзин. Бу кандый неме бука? Јӱрӱмимде андый буканы кӧрбӧдим. Бас! Бассаҥ! Бас дейдим! Бас! Бассаҥ! Бу кӧрӱм аамай каан, бабай, бойы да аамай, буказы да аамай. Ада, не табыштанып тураар? Бу бука ба? Эйе, балам, бу бука. Оны кайдаҥ таптаар? Караты-Каан бу буканы сӱт саайла, чеген ачыдып берзин деген. Чеген. Караты-Каан бойы айтты ба? Эйе, балам, бойы. Слер чадырдӧӧн ӧдӧӧр, мен бу буканы чадырдыҥ кийнине оттоп божодойын. А слер, ада, бир де санааркабагар, бис ол Караты-Каанныҥ бажына чыгарыс ла. Койдыҥ кату терезин јымжак эткен ус колым, курсактаҥ аштап јӱрбеске, иш бӱдӱрген ус колым. Адаҥ ӱйде бе? Нени эдип отуры? Адам ӱйде ле, ол барлу, оорып турган. Байла, бала табарга јаткандый. Эр кижи бала чыгарганын кайда кӧрдиҥ? Тенек неме! Ай, слер уксаар, уксаар. Ай, слер, Караты-Каан, каан кижи болуп, кемди кӧргӧнӧӧр, кӧк букадаҥ сӱт сааганын, оныла чеген тургусканын кӧргӧнӧӧр бӧ? А сен менеҥ сагышту болзоҥ, мениҥ јолыма учураба, э? Бу токпок јиириҥ. Слер мениҥ јолыма учурабагар, бойоор слер учуразаар, јаныла кыйып јӱреер. Орлорун! Ада, ада! Караты-Каанды уктаар ба, кӧрдӧӧр бӧ? Ол меге кородоп, сыктап, менеҥ кача берди. Эйе, балам, уже уккам. Эмди ол биске база качан да келбес. Бис экӱ эмди јакшы јуртай берерис. Бис Алтайыста јакшы јуртай берерис. Айлу-кӱндӱ теҥерим, амыр турзын качан да, аржан суулу Алтайым, амыр турзын качан да. Јакшы, кадык јадыгар!